Ɔbanyezɔ, i maa yɛ mɔɔ le i mpɛ ɔ, yɛyɛ edwuma kɛkɛ. Na awo mɔɔ dɔ ɔkɔ. Last year 16. Ɔdɔ deɛ. Hey, sua, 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 kɛzi a yɛ a. Ɛbaha kɛ di, ɔyɛ kpalɛ a. Ɔka maanle ne o. Alo, kɛzi mɔɔ class 1, class 2 a, ba ka sɛ kɛzi mɔɔ dede, ɔyɛ kpalɛ a. Ɔka. Bɛhɔfo anko ne bɛyɛ adwene bɛdokɛ.